I nidang lai hinkhua, nidang lai a singtang a i om lai a i tawndan uh khenkhat i mansuah tampi om ta. A theilou bang leh tampi om kha ta in chin, hiai heutupa toh tuni'n a houlim khawm lehang i chi a. Nidang lai hinkhua bangteng i uap zou diam chih chu i thei kei a. I tawndan uh ahihkeileh i nidang lai hinkhua uh, i tradition i chi hiam leh i custom te uh, i ngeina te uh kha mang hiaihiai di dinmun a om theih ziakin a, huai lah huai sa, huaite kep bit tou kawm a kha tulai khovel khantouhna toh kiton a pai theih dan om di ve aw chih kha ngaihdan a kinei a. Huai di toh kisai houlimna kha nei lehang i chi a. Tua di'n a heutupa hiai ka giat tua, bangdang i gen ma in a, aman a, amah leh amah introduction hong kibawl henla, a thei khalou bang leh om kha thei maw. Huchilou a leng kha poimoh sak teng hong gen masa in a, huchi'n a i houlimna pan tou ngal leh hoih di ka chi. Kei Vungzamuan Valte ka hi a, kei singtang tawng petmah apat a piang a khangkhia ka hi a. Huchi'n a Singngat khopi zaw deuh ah school kaina hun ka na zang a, tuailai hun i chi mai di chu. Huchidan ahih ziakin a singtang hinkhua leh pi leh pute hinkhua tam ka thei kei in a, pi leh pute kepna nuai a khanglian ka hih ziakin a bangtan hiam chu ka na tuak kha a. Huai kei theih dante kha a bukim het kei dia, ken ka va tot khak leh khollou, hileleh mit a ka muh, a bil a ka zak khenkhatte kha ahi mai dia, a taktak a khanlet nung a va om kha nawn a kihlouh ziakin a, hiaite kha houlimna di'n chu a hoih mahmah. Bangchi lam in a i houlim dia chih zaw nang hon pi dan ahi mai di. Nidang lai a socio-economic life i chi hiam a maw, i pu leh pate bangchidan a khosa ua, nek leh tak bangchibang a zong ua chih kha, nang theih dan leh na zak dan i chi hiam, na va zat khak khenkhat leh om di, ahihkeileh na va muh khak a, huai lak a leh na khangletna leh kha di, a huaite lawi kha hong gen masa leh chin hoih di ka chi. I pi leh pute kha gamlak i chi mai dia, a khosa ahi sim mai ua. Huai hun lai in a nekzonna kha lou khaw nek zong ahi ua. Sumdawnna di leh tulai a sepna zong a nekzonna di a om nai kei a. Huchia singtang tawng petmah midang toh leh kimu khalou, kizom khalou a khosak lai un ahihleh zu leh va bang sim a khosa ahi mai ua. Chi'n a gamlak a nek zong in a, buh leh bal ching in a, a khosa ua. Huai pen kha khua khat a hausa a om a, hausa in a khawnbawl upa a nei a. Huai khawnbawl upate toh kha lou di, gam di kha a gam neihte uh a kihawm zel ua, kum teng in. Huchia pai kual a, a nekzonna uh kha chu agriculture i chi mai diam a, subsistence tak meuh ahi mai a. Kum khat a lou vat di, huai a buh khawng nek di, khawng ching di, huai hong piangkhiate a kinamtak ahi mai ua. Huchilou a gan a khoi uh kha ui bang, kel bang, ahihkeileh bawng bang, ahihkeileh ak bang, ahihkeileh vok bang a vul ua. Huaite khawng kha amau a dia a nek uh, sum muh nang hi khollou, zuakna di leh om khollou, hileleh a nek di uh, a nopbawlna di uh hi tangpi deuh mai in. Huai kha mihing culture i chi hong kipat dan kha, society hong kibawl in, mi hong ten khawm chiang a kha, kiten bang hong ngai in, nopbawl bang hong ngai in, nopna dahna bang hong om in, huai chiang a dia kha a gan khoite uh kha poimoh mahmah maw. Kong bot tan zual di. Huai mai in a khua kha kisat sek hi ven maw singtang a kha. Huai khosat dan, na theih phak dan nung gen masa lai phot diam. Khua bangchidan a kisat a, hausa bangchibang a kibawl a, chihte kha. Khua sat i chih kha mi nidang a chu mi hangsan ana om un chin. Hichia gam awng ana hi vek khollou in chin. A omsa bang ana om uh maw. A luahsa bang ana om un chin. Huai lai a kha i gen ut khollou. Lu kilak maw. Headhunters chih bang ana hi un chin. Huai hun lai a kha huchia ana hangsante, ana galhatte kha gam la hi un. Huchia gam a va lak chiang kha mi omsate khawng vuah nawh khia uh. Huchia mi a dia lauhuai tham ahih chiang ua kha gam va nei uh, va suhsak uh chih di hi mai dia maw. Huchi lou a leh, huchia a khanggui a khua ana nei bang om un chin. Huai khua ana neite kha a tate uh kha, tapa nih leh thum bang nei ta leh uh maw. Huaite kha a inntuan chiang uh kha khua dang sat uh maw. A pi leh pute gam sungah hiai kei leh huai banah hiai. Amau gal hat ahih chiang uh kha, huai kha a tu tate'n a gou leh gam a zonna lam ua kha gam leh khua va zong un chin, khua thak, khua thak va sat uh maw. Huchia khua thak hong piang. Huchi khong a kha expansion hong om tou maw. Hin, a beh leh phung dan a kha khenkhatte hausa chi, chi bang leh ana om in chin, a gal hat ziak uh, ziak uh chu huaite kha. Huai chia khua sung khat a kiat kol chiang ua kha, a nekzonna uh ding a na chih bang mah bang a lou nasep bang, ahihkeileh sabeng bang maw, gamlak a sa, gamsa va man un a huai khong bang, chih khong ahi a. Huchi ta leh tua ahi a, ka gen nop kong dot nop khat ahihleh kha, huai a khua a sat zoh ua maw, khua sat khin uh, lou bang leng kihawm uh. Lou hong kihawm un chin huai lou khou un chin. A chih leh huai a kha a khua sung ua kha inn 10, 20, 30 bang om tiltel hi ven maw. A huaite kha lou a kihawm dan uh nong gen masa phot lai diam. Khua khat a kha hausa in khonbawl nei chu. Elders maw. Council nei in chin. Huaite kha bangchia council om ahi chih leh a inn dong ta hilou uh chu. A khua sunga mi zat theih, mi pil, mi siam maw. Leh gal hat. A panpihtu di gal hat ngai uh chu. Huaiziak a hausa in a kingakna tham mi khenkhat gal hang om uh maw. Huaite kha gal a dou chiang bang ua leh matawng a pang un chin. Huaite kha deihsakna tang uh maw. Hausa in a kha thil nopna a bawl chiang bang ua leh kha zunou tang pha uh chi mai ni. Deihsakna maw. Huai chiang a khua sunga kha mi khosa thei ahihkeileh gamlak a thangsuah zoute khong maw. Thangsuah i chih kha gal a thangsuah thei in chin. Khenkhatte kha buh leh bal hauh ziak a thangsuah thei un chin. A khenkhatte kha sahang khong man maw. Sa thupi chi mai di, sa lauhuai, mihing a dia lauhuaite, a man zoute. Huaite thangsuah, huaite khong kha a khua sunga dia mi poimoh hi un chin, huaite kha khonbawl upa pang uh maw. Huchi lou a, ana fel himhim Rawn Tham Ching maw. Pa Rawn Tham Ching, i chih di chu, kei min phuahtu ka Pu Sing Vung maw. Ka Pu Seng Vung bang, amah kha a khua ua Pa Rawn Tham maw. Lou vat hun di, lou hal hun di, buhtu hin hun di, a khua a pat a theithei maw. Ni leh khate leh huih nundan ahihkeileh vuah zuk di hun khong a pat a ana hisap thei diam a, huchia kha Rawn Tham Ching. Huaite'n kha deihsakna tang un chin, a khua sunga dia, a mipi a dia poimoh i chiang ua, huaite kha lou tel uh maw. Gam tel masa uh amau kha. Huai zoh chiang a, a mi langte'n, kho mipite'n kha gam kihawm uh maw. Kihawm i chih bang leh chia, tulai dan a, a lottery a kihawm chih leh om khol lou in chin, amau gam thei luai chiang a, nang huai lam, nang huai lam, nang huai lam chia kihawm mai uh hia maw. Hilele a deihsakna tang masate chu khonbawl upate maw. Ahi uh. Ahihleh, lou bawl dan toh kisai nong gen chiang thei diam, a biktak a kha singtang gam a ei lawi lak a kha, nang lai hinkhua lou kibawl in a tangpi a buh leh bal kichi sek in chin. Buh pen bangziak a poimoh i chih chiang a, i nek ahih chia buh kine mai chiang a maw, staple food i chih di chu tulai in a, huai in chin. A chih leh buh leh bal i chih chiang a bang a genna hi deuh a, chih bang maw. Khatna i ta leh. A nihna lou a bawl pen chiang ua masa lou vat tu huai a kipan, lou vat a kipan a kha buh a lak tan uh. Huai a process i chih hiam, bangchidan a hi ua chih kha, a nou nel zaw deuh nong gen thei diam. Lou kha gam a kihawm chiang, lou di a kihawm chiang ua kha, va vat pah lou in chin va en khe masa uh. A vet khiak chiang ua kha, i gam him ahi hia, gam hoih ahi hia, kha hoih lou khong om hia, chih khong bang maw. va en masa un chin, zong luguk omna, si omna khong, ahihkeileh singlubul omna khong maw. Ahihkeileh kangkang hamna i chih khong. Huchite khong kha siang lou a koih un chin, huaite ana kha khol zual di huai a. Sihna chih pen nong gen chian thei lai diam, si i chih chu chia tuinak hong omkhiakna. I ganhingte'n a va ganhingte adia a hinna nak uh hia maw, huai kha. Huai pen lak i va hih chiang a chu tuinak kisusia in chin. Huai kha amau leng ana thei uh hi, pi leh pute'n leng maw. Huai tuinak khong omna chia hong phulkhiakna om hi ven maw. Dawp lak a mai chia. Dawp lak. Huai kha i bang a, zek nei chih khua gen om hi ve maw. Bang hiam ganhingte bang leng a sih di chiang ua va nei uh maw sih. Chih khong ahihkeileh si a kha a lei chu a tui maw. A chih leh, huai sih lak pen lou in bawl kha ta leh bang a chi dia. A voi thei tana chu a voi tua maw. A kim leh kiang khong a chu a nei tha maw. Huai mun tak kha chu maw. Hoi tang. Khenkhat ken a zak dan bang a kha huai sih mun thei lou in, huai lak leng vat kha un hal un, lou a bawl chiang ua kha, huai lak bawl kha i chiang ua, a mang lam khua bang bang hiam khosa va mu chih bang. Ahihkeileh damlou bang om pah chih bang maw, nidang lai a. Huai kha kituak kha, huchi chih dan kha leh a gen i zak khak om i maw. Thil om thei tam in chin, muh theih leh muh theih lou maw. Amau a gintak ziak ua leh huchia coincidence a om kha leh chu hi mai thei maw. Damlouhna khong, singlubul omna bang va vat kha maw, thei lou hi leh. Tuahsia a tuah ua leh chu huai kha amau ngoh pah uh maw. Oh, huai ziak kei ve chih om in chin. Ei theih phak tana leh, ka pasal khum bang na gen sek kha, papi khat kha, singlubul omna mun thei gegu a, Pathian thu oi te ka hi a chia maw. Poi kei di a chia. Manlai thil ahi, nidang lai thil ahi a chia, chin chin lou dia ni nei leh, a kum nawn a si nawn tuak maw, mi tha hong om ei chu. Huchi dan khong chu coincidence ahi a chih theih khang maw. A tanu bang leh gari nawn goi lum kha maw. Chih khong om in chin, ei theih mahmah maw. En leh huai chu kimei let sim maw. Zek i chih om mah hi chih dan deuh maw. Chia kangkang ham i chih khong bang leh chia gamlak a sava ham maimai hi lou maw. A theite'n chu lei zu la chia pai in chin, chia i chi ling mai hi chi ua maw. Huchi mun khong chu i vat ngam lou. Huchi chiang a kha, lou hon vat chiang a kha, gam vat hi mai un chin, gam vat, mang vat hi un, sing lian pipi om in. Huai tun hal un. Lou hal hun di bang leh a theih kei ua leh vuah zuk hun bang in a lap khak chiang a pam tul thei maw. Pam tul ua leh chu chia a nek zong na du dang om lou i chiang a kial kia hi mai maw. A kente kial kiak ziak a kha pem mang bang leh om zel uh maw. Huchi dan khong om a, huai chia hi hoih lou bang leh leng thei in chin. Huchia, a na hon sep chiang ua kha buh a om ma kha tang om maw. Tang kha piang baih zaw. Mim kut tang kut i chih pen kha July, August khong a om sek maw. Huai pen kha a piang masasa kha ne masa i chiang ua. Huai in kial lap masa pen maw. He tangmai khong, vaimim khong hong piang. Huchia kha mim hong piang. Huchia buhman hong piang maw. Huchia nidang lai a buh kha chu buh him tengin ana chi ngei chiang ua November, December khong ua lak theih chauh i chu. Huaiziak a kha a tung masa, a tung nunung om in chin. Buhpal a chihte maw, tung masa, buhpal chih khong om in chin, huchia leipi nei un. Leipi a kha lou nai chih mai maw. Nei un, huai kha meh mun hi'n chin bal khong ching uh maw. Huai khong bal khong chin chiang uh kha, huai khong bang leh kial hun a chu nek pian hi mai maw. Bal khong, ei kei leh mai khong, mai puang khong om kha, a nek uh, a kinamtang nau hi mai maw. Huchi dan a ana khosa uh. Lou enna khong a nong gen khang na, lou bang i va et chiang a kha, upate'n a lou en, a va kuan chiang kha, dawp lak khong, nin la sal kha ngei lou. Tena na gen sih i chih bang maw. Huai lak pen sih chih toh kisai bang tulai theilou tampi om leh huai kha a chiang zaw in non gen zek thei diam? Gam sianglou leh gam siang chih ana om in chin. Amau a pi leh pute kia hilou in a khovel paidan himhim a leh a sianglou ana om mah in chin. Khua bang a sat dek chiang a leh gamlak hi'n chin. Ak khong toi uh maw. Ak in a a gamtat ngam leh siang maw. Gamta ngam lou a om leh sianglou. A kem tuam chihna in chin muh theih lou maw. Huchi dan deuh a sih i chih kha hichia i gam a kha tuinak maw. Tuinak hong kipatna hi tangpi in sih chi nih om in chin tui siang maw. A pawtna om in chin. Huaite kha tuinak tangpi hi'n chin. Huchilou sih a dang khat om in chin. Huai kha tuinak thu hi in chin, huai pen a tui al maw. A kim leh kiang, a li khong leh al. Huaite kha mihing leh ganhing a dia poimoh ana hi in chin. Huai amau hinna nak i chi phial di chu. Tui omlou kihing theilou. Huai ban a a poimoh mahmah uh amau taksa a dia hinkhua a dia kha chi maw. Ana pai i chiang a. Huai kha poimoh in a huai ziak a kha sa chi tuamtuam, vasa chi tuamtuam ten huai sih tan lutlut mai uh chu. Huai ziak a huaite nek maw, a tui nek uh a hinna nak uh va suksiat sak chu sianglou. Sianglou in chin a sianlou ziak mah kha zek dan a koih uh maw pi leh pu ten. Huai ziak a sih kha a tangpi a lou a vat chiang ua leh huai mun kha suse lou uh hi tangpi ve. Kem bit uh maw. Tua lou kha en khin ta un chin. Lou nget khit chiang a kei na theih tan bang leh om hi vo hiai a kha. Lou a va et chiang ua kha khenkhat te'n hichia sih pen thu tuam hileh, hichia mun sianglou, mun dawp lak a bang khat leh hoihlou. Hilele lamdang ka sak mahmah chu nidang a i pu i pa te'n lai zil lou uh ahi chu. Lei toh kisai bang leh sut tha lou maw. Hilele khenkhat bang in a lei sun un chin. Lei vom deuh bang om, lei san deuh bang om, suangsi lei bang om maw. Suangsi lei te a hiai hileh, huai hileh chih bang thei mawk uh vo. A huai kha lamdang mahmah in chin huai ziak a a lou bawl dan uh toh kisai a kha, khenkhat in chu chia lou a hawm lai ua hausa vaihawm ten lou a hawm lai ua a tanna mun deihtel theilou mi ven maw, tena na gen dan a kha a khonbawl uh pate leh a thil a vaihawmpih te'n kha a mun hoih tang uh, lei hoihna mun tang uh, lei hoihlou a sak sim uh mun bang leh om mai chu. Leh huai lei hoihlou chihte bang leh bang hiam dia hoih thou. Buh hi sese kei lele, bekan bang. Ahihkeileh sing bang maw. A huaite loi lak nang theih dan in a, nidang a hong gen dan uh na theih dan, huai a chiang chu non gen thei diam? A scientific study chih ana om hi zenzen lou in chin huai hun lai a amau leh kua hilh hilou maw. En tu khong om mah leh saki khong zang a lou khou hi un maw. Huai ziak a amau kha a experience ua pat maw. A theih uh hi mai in chin. Mihing lungsim kha i pian tung a kha i khuak om lele information omlou in chin blank hi chu. Data omlou maw. Huai i muhte kikhol khawm in chin huaite kha i khuak pilna hong suak in chin. Huchi dan a amau leh kha chia a neu a pat a gamlak a om om. A kum a kum a lou nei ahih chiang ua. Hiaite a zaw hiaite hoih, hiai mun a hiaite hoih, a gam uh thei zak vek uh maw. Huai ziak a huai kum in huai mun a hiai ka tuh ua a hoih. Huai mun a hiai ka tuh ua a hoih chih kha thei vek un chin. A tangpi thu a. A pil deuh zaw ana om zel uhi. Gentehna dia lou hal hun di bang ana thei kiukiau. Nga kah di hun maw, nga fuan kichi chia nga a tui di maw, a lompi a lui a hong vak lut hun uh maw, lui nak lam a a dim hun uh, ana thei kiukiau, ni leh kha aksi te en a maw. Ana thei kiukiau bang leh om un chin. Ka dotna khat a chu bangchi dan a a theih ua chih leh, boruak a pat a kha huih in tui a pai leh pai lou maw. Lui a va hoh leh uh, suang va en leh uh, huai a kha tui hu om hia om lou chih khong maw. Huchi khong a pat a a theih dan uh om ahi chu chi ua maw. Pilhuai mahmah maw. I en leh chu a taktak a huai pen i life a va ki-face khalou i chiang a maw. Huchi dan deuh a ana pil deuh a lei hoihna a lei vomna hiai zaw hiai hoih in teh, hiai zaw hiai hoih in teh chih thei un chin. Huaiziak a lou khat sunga leng kha a lei chi tuamtuam, a hoihna chi tuamtuam ana om in chin. A dam lam bang a nisuah dong deuh maw. Tum dong bang, ahihkeileh nisuah lam dong bang om in chin. Huai chiang a, a lou kat hoihna mun a bang a i chin i chih leh, huai bal khawng. Bal lou, hakai khawng chia i chin ut deuhna om ei chu. A lei a zir a maw. Huai chiang a, lei hoih khol kei leh leh pat khawng maw. Bang ana hoih, a lei a vom nak leh maw. Chih khawng hi in chin. Huchi dan a, a buh hoihna di maw, vaimim hoihna di leh a tuamtuam hoihna di thei uhi. A huai khawng bang hi a pilna mahmah khat uh in chin. Tu tan a hiai ana en khate bang leh maw, singtang a khosa lai, tulai chu khovel changkang tai ve na. A phone khawng apan a, phone a kipan a en kha bang leh om di. A huaite adia chu thil lamdang lua hilou. Nidang a hi un chin. Leh midang tua khangthak tampi hong om di, Lamka zang bang ahihkeileh khopi tuamtuam a te adia bang a theilou tampi ki om ta maw. A hiaite loi kha i khosak dan, i nidang lai, i pipute, kou chiang tan adia bang chu ka pate uh huai hi lai hiam maw. Tua khangthak hong om tou dite chu a pate uh bang leh lou nasem kha nawnlou chih khawng om tai, tampi'n theilou di hi in chin. Tua nung gen a leh kithei thak khat chu lou a hawm dan uh maw. Lou mun di a hawm dan uh. Huai zaw lou vat uh. Lou vat zaw kha lou hal uh. Hiai lou hal bang leh kha vuah in a delh vuang tam ma a, a hal uh leh kang hoih lou chu mangtom di tam hiam maw. A huai ziak tua mangtom toh kisai, mangtom pen bang chi dan a mangtom i chih bang a, chih a theilou bang leh tampi om di in chin. A huai pen hong gen chian sin di leh. Mizo te'n chapchar kut a chi uh kha, chapchar hun i chih in, chapchar i chih chiang a kha i lou kivat zou ta maw. Huai i lou vat te kha chia ni in sal, kipho maw. In chin, kipho keu chi mai ni. Ni hong sa taktak ta, February, March khawng hong tung tou. Ni sat mahmah chiang a kha singkung lianpipi leng keu maw. In chin huai chia a keu hoih lai tak a kha i hal kei leh fel thei maw. In chin a hun bawh fuh ngai maw. Vuahpi hong zu man leh kha chu fel di hi mai maw. Kum khat nasep thawn di maw. Huaiziak a, huai kha hi in, huai kha hoih tak a hon kat theih leh chu blessing. A kat hoih kei leh chu mangtom di hi mai. Mangtom i chih kha ni la sa ta, vuah la ke nailou, tui om nailou maw. Lou a, lou lak a luite a kha maw, tui om nailou, keukeu. Ni a sa ta sa maw. Leivui khu vut, huih la hat. Huai lak a mangtom a nasep bang chu a vang tengteng a kha lut hi mai a maw. I bil, i mit hi leh a koi teng kha vom gai chi mai ni. Kipak neu nawn mai, i mit leh kihak theilou pialpial a maw. Huchi dan a mangtom i chih kha lou kat hoih leh chu ngai khollou maw. A kat hoih kei leh kha chu mangtom zoulou in chin a lou a kim khat bang maw. Zatlou a koih mai uh chu hih zoulou maw. Bangziak i chih leh kha lou a kat hoih leh kha ganhing leh hiai haichi, gamlak a haichi omte maw. Kangsia i chu. Kangsia in chin a kaksia chiang a kha chia a lou kha haksa lou maw. Haksa lou in chin a kat hoih kei ngeingei leh, chuaite kha chia vuah hong zuan pou ngal mai. Dim maw. Buh tuin, vaimim tuin bang tu leh chin leh huaiten dep mang mai. In chin lou khoh zoh di vual hi lou maw. Huaiziak a lou a kat hoih kei leh gentheih uh. Lou leh khou zoulou chi mai ni. Lou hat lua maw. Hiai tua mangtom i chih bang leh a thei kha nailoute bang in a, mangtom chih maw, mang bang a chih bang maw. Kei leh neu lai in ka nei kha mang i chih chia. Lou hal chiang a, i hal khit lou maw leh. Sing neng khawng, voi sing hiai tantan, sing bong khawng kang lou. Huaite kha kitom khawm mun khat a kise khawm, kikoih khawm in chin. Ama di kibawl in huai kha kihal. In huai a kang lou teng. I lou halna sing kang lou teng hal. Huai pen kha mangtom kichi lel tak hi ve maw. Mangtom hi, a huai kha a omdan dik tak chu gamlak va vat hang a maw. Mun khenkhat a sing ana bit. Mun khenkhat a sing bit khollou. In chin huai i hong hal chiang a kha a vek a hoih tak a, a rual tak a kang theilou hi chu. Mun khenkhat a hoih a hoih a kang di. Khenkhat lah huih in ana pe foih fuh lou. Lou i hal chiang a kha huih in a piak fuh leh ngai maw. Huih in leh zong bang maw leh chu kang hoihlou. Huchidan a a mual pang bang ana hi maw. Kang hoihlou. Hiai lam lah kang hoih velvul. Huai chiang a kat hoihlouhnate kha huaite va hih siang maw. Nin tom hi mai chu. Nin tom in mun khat a va se khawm. Huaite hal thak maw. In sian suah, va sian suah chih di mai inte. Huai kha in chin kholum lai tak maw. Ni sat nuai a huai va se pa. Mi va toh zok mah maw. Kha a gen theih huai chu. Sat a sa petmah hi mai maw. Huai kha mangtom a gen theih huai na huai in chin. Lou a haksat leh chu mangtom leh haksa maw. In a piang leh tawm zel maw. Huai kha a life uh kha struggle taktak chu ana hi ve. Nupiten kha mangtom kawm khong a mang a ha i hal zohna khong a. Bal khong a tuh tou kawm un uh chia kha. Numeiten a hiun huaite kha nek hong ching pah vang lak chih khong maw. Hiai a huai tan bang zou ta leh mangtom zou nawn in a buh tuh pen bang maw. Buh tuh i chih bang leh singtang a buh tuh i chih leh phaizang a te kha, phaizang a ten chu buh suan kichi a maw leh. Tua ei gen kha singtang lou hi in chin. Buh tuh toh kisai bang leh thil haksa pi hi ve maw. Haksa. Chat tou a khe suk zel. Thil nuam chu ana om kei a maw. A singtang hinkhua chu. Lou a kat hoih a mangtomna khong a chia a khuk maw. Hoih tak a, a vu hoih tak a om dipdipna khong bang chu bal khong, hakai khong maw. Leh be khong bangbang hiam a tuh chiang a kha hong piang baih maw. In chin a lei hoih chiang a. Huai kha a har hi mai chu. Chidan deuh a man ta maw. Ahihkeileh maiteh chih khong bang leh ahih chiang a hong pi ching pah in chin nek hong ching pah. Nek hong ching pah chiang a kha meh di maw. Hong piang hi mai in. Buh tuh toh kisai gen sin di leh. Buh tuh kichi kha buh tuh bawm om in chin thei ngeilou di ui chu maw tulai ten chu. Buh tuh bawm kichi kha i kawng a maw. Hiai a kikhi in chin. Huai kha hichia a nung lam a chia sawk theih maw. Chia sawk theih in chin. Huai kha tu langkhat a, khut langkhat a kitawi in chin. Huchia kha maban lam kitou maw. Hichia kitou in chin buh kha chia kikhe zel, kikhe zel. Buh hum kha a hih theih siamlou ten chu tampipi kha khe khak maw. A hih siam ten chu chia khe ziauziau in chin li leh nga khong maw. Huchia khatvei toh a khiak, khatvei toh a khiak, vuk chih liam nawn tuan lou maw. Hichia a ken lak ei chiang a kha i singtang lou kha a zang om khollou chu. A tang piang. Maw. A ken lak ngen a ki khosa i chiang a. E kawng chu kha hah dan zaw maw. I kawng kha ka kun vak ngailou chiang a. Hilele ken ei chiang a khatvei tu hang a chia hi. Tu hang a chia taisan hi chu. Vasa khong bang ana om maw. Vasa bang in ne thei, i buh chite kha. Ahihkeileh zusa khong maw. Bang in ne thei in chin. Vangam kha rang zu bang i buh tuh sa teng, chi teng tai mang thei chu maw ka. Huaiziak a, va thual thak ngai khong a om maw. Huchia, ana om om thei sam, chi mai leh hong pou di om thei sam, hong pou hoih chiang a kha, mun khat a pou tam deuh leh chia, va kisuan bel in maw. Hong pichin ma ua kha, huchia kha, hong piching thei sam, zero hi ua hong zuk leh maw. Huchia, a khosak nau kha, ginna thuchiam hi mai. Ginna thuchiam hi pian mai, buh va tuh in huai kha, hong piching dia nek hong piang di chih kha hi top maw. Hautak deuh tak chu hi. Amau in kua maw. Huai buh tuh in a buang pou na dia aw. A pou hoih dia aw, pou hoih kei dia aw. Chih khong bang a leh kha. Papite, nupite bang chu i mut mohna bang a leh zang thei zaw mah ui voi. A tuh zawh phet tuh tuh nia, buh tuh zawh phet in nitak a vuah zu ngal leh chu. Lungkham ui mai, i mu theilou buh tuh bang chi de kipat thak a ngai mai mah de chih khong bang maw. A zingkal a kin na kin a lou lam diang nawn chih khong maw. Huaite bang va thual thak kuni chia vai non. Chia hong buh tu. Huai chia buang pou in, buang pou zoh chiang a kha. A khoh masa pen. A loupa tu leng pou khawm thuai chia maw. Huai a pen a kha lou khoh chi hong hi nawn ta maw le. Lou khoh in a huai i khoh masa pen kha lou ha mai ve maw le. Huchi dan a a khoh ngai khol lou bang le om in chin. A kat hoih le. A kat hoih mah le huai lou ha mah kha ngai khol lou in chin. Siang helhol mai maw. Buh te eikeile i vaimim chin te, a dang dang chin te kha hoih tak a pou in chin. Buaihuai lomlom maw. Hilele lou hak le chu a kin tak a, buh hong let ma a dep mang thei di maw. A dep mang i chih chiang a chu a dang ten kha amau nek di va nek sak eikeile va liah khu maw. Huai chiang a a buh kha khang thei lou en chin huaite kha lakhek tom tom ngai en chin huai kha lou khoh masa hong hi en chin maw. Chih chiang a vuah hong zu tak tak ta. Vuah hong zuk chiang a chu April May lak khong a chu chia khang hul hul mai, buh la khang. Loupa la khang. June lak khong a chu nuhpi hong hi ta in chin khoh tak miu ngai maw. A buh sang a le a loupa te hat zo. A buh bang kha lang pha lou chih dan khong hong om thei maw. In chin. Huchia kha khoh tak pia khoh ngai in chin. A khonung a zo a buh hong piching chiang a zo, huai lou phuai maw. Va hih zual zual a, huchia hong piching mai hi ta ua. Nih vei thum vei chu khou in chin tolhuai mahmah di hi. Lou lian pipi nei hi ua maw. A buh hong lian sim ta in, a buh hong let chiang a chu a loupa bang le man le dep thei ta maw. Huai hun a buh lam in nai lou. Hong vui pian sim chiang a kha loupa dep tai chi huai chia kha lou phuai chi ve maw huai kha. Huai hun chiang a, a bang khat huai, huai ma deuh hi. Huai ma deuh maw. Huai mah deuh a chia a dep mang thei di ke le loupa halai thoi chiang a. Huaite kha a poimoh le. Munte kha chu poimoh khol lou i chih bang a, a lou hoih a maw. Loupa a hat le chu lou phuai va hih thak ngai in chin hi le le huai zoh va hih zual zual. A hente ban tu le toi lou ai chia. A khut huai chia va bot khe zual ki le va kuai tan mai ua maw loupate khang non tuan lou a. Huai vuah hong tom tai chia vuahtui maw. September, October lam kha vuahtui hong tom tai in chin. Huai chiang a kha chu a buai buai ding om non lou chi mai ni maw. Buh kha a omdan lam a lamdang in chin. Buh i tuh a hong pian hoih le kipahhuai. Hi le buh kha a khen chiang a i zu le va toh kituh i chu maw. I sangal bang in a i buh bang a ne se thei in chin. A pichin nung a le. Huai lou a le i huihsia bang maw. Buh hong vui ta piching di lak thei di hi ta phial. Vuah neu chik chik a zuk kha nge nge i chu. Hi le vuah a tam a huihpi bang a nun zen zen le mut puk in chin maw. Lak dim lou thei mawk maw. Huai chiang a sangal bang in a ana tat bang khat khak le a honpi khong a maw. Lou ana lut khak ua le zan khat thua le lou se thei chu. Bei chai thei uh maw. Huai kha om in chin. Huai chiang a i chia gial bang ki mawk thei maw. Gial bang kiak le le i zero theihna ana om in chin. Huai ziak a huihpi le vuahpi kithuah gial bang kia i chih khong chiang bang a chu pi le pu a dia nu le pa a dia kha zan ihmutna di om lou himhim ei. A kum khat nasep uh thawn thei maw kai chia. Nasep uh thawn thei chiang a maw. Huai ziak a lungkham huai, lungkhamna di chu tam tulai a ten a bangmah le hi khol lou puaknat pi le nei khol lou ana lungkham i chihte khong kha bang ana depress pi ei dua mah i pi i pute khong, huailai khong a depression nei di hi le uh, depression an si kai dui voi. Eimah voi mu a nekzonna di ua dang om lou. Lou bawl hi tawp in chin te na gen mah bang a kha, bang a ginna thuchiam pen maw. Lou va ta kipan a. Huai a buh vui a hong min tan. A se thei om mai. Kal a kai se thei om in chin huai ginna thuchiam pen mah. Huchia kha hua khong hoih a. A lou teu bang hoih taka siam thei a, khong na hoih a le, a tun hoih a nen diu mu chih nai le lia maw. Hoih ziaka khosakna uh chu haksa mahmah chih nai ve maw. Huai i chih bang a, bang khong khong a na kam uh maw, ei kei le thang khong a na kam uh. I chih khong bang le, i tulai miten kha animal rights che bang e maw. Ei kei le bang bang hiam, wildlife conservation e, i gen a. I pi le pu le i nu le pate khangkhiakna va in le chu huaite kha chu zero ei chu. Hih chi le hilou maw. Nek di kituh ei uh chu. Zan khat thua le saku in le bal mun nek se thei chu. Bal dua duh vial in chin maw. Huai ziaka saku kha kiman lou thei lou. I man kei le a man i nek di ni gai di maw. Sangal bang le zan khat thua le lou suse thei chiang ua. Man ngai, thah ngai. Huchi kei le va hol mang thei mawk hilou maw. Thang kam ngai chu. Thang kam i chih khong bang sa khong man maw. A huaite tulai dan khong a chu lou bawl khol lou in koi hiam a va kuan khen ganhing awk theihna dia thang va kam. I chih chu tulai dan in gen le duhgolhuai lou bang sim maw. Leh huai i pu i pa hun a kha a lou a gan hong lut theihna di, a lou hihsiat theihna di mun a thang va kam un chin sakhi thang bang maw. Huchia kam un huai lou kha khat a thang khat bang a man khong thah, man khong i chih bang maw. Zulei a bang teng a ne thei di om te kha a na mat theihna di mankhong. Mankhong, thang gen chian zek di. Gam laka kha amau i pi le pu ten kha a nek zonna uh, a sa a protein muhna uh chi mai ni. Sa le a lim duh tei tho uai chu. Huai sa man zou zou kha chu mi thupi le hong suak u maw, en chin. Huai ziaka thangkam kua tengin chia thala sa va man zou khol lou, kua tengin thau nei lou maw. En chin sa man zou lou, thangkam hi tangpi. En chin thangkam chiang kha lou kikho chu mankhong kam un chin, ken le ka vil mun a maw. Ka pu thangkam te. Mankhong i chih chiang kha chia dai kikai in chin. Dai kikai in chin a kar lak laka kha sing zol kikham in chin. Sing luang. Huai sing luang kikham in chin huai kha a nuai a kha a lut theihna di a zoi kihoi in chin huai a kha a piu maw. A bang khat, bang a chi dia, kikoih in chin. Huai a va sik khak chiang ua kha huai hong kisai. Hong kisai chiang a kha huai sing in delh lum in chin, gul bang awk a awk ut maw. Gul awk khong i va mu ai, i lak khiak khak le zou nuam khol kei. Hichi dan ahi a, huai kha bang ziak ahi u chih le kha, chu zulei khong huat a huat huai pian mah, vaimim khong bang hong lawk tung ne mai uai chu. Huai ziaka va mat zoh di lei khol lou maw, kua neu ei kei le singkung a om u, va mat zoh di hilou in chin, a mat theihna di lampi chu mankhong hi mai. Zong bang le hong lut, zong bang le chia a nuai a hong lut ua le chu, a delh khak le chu si tho maw. Zong khong bang chu mihing ten a i lawm dan a ki en maw. Lou nei mi te a dia chu a huat huai pen pen. Gal a pat a mi chou maw. I om lou kar a lou na khoih se vek u maw. Huat a huat huai. Huchi dan kha hin chin singtang khosakna kha a vuah a lai kinga. A vuah la su se thei maw, zu le van le su se thei zel. Huai ziaka i pi le pu te a dia chu nek di a muhna uh kha buh le bal chauh hilou in chin gamsa te le hi kawm ei chu. Huai ziaka gamsa kha a man zou ten chu a in liang khong ua, in kong khong ua kha bang a kha chia a lu tak mai maw. Amau a dia kha a thupina uh, a kilatsakna uh hin chin. Sa hiai zah ka man chih khong maw. A thupina khat uh hin chin. Huai chiang a amau a dia le sa huchia a khin tung ua khin dang a kihou chih bang chu thupi luai chu huai lai a dia. Huai ziaka mi khualzin ten a tunna di i zon le a khin dang ua sa a kihou le chu meh lim ahi. Huai te in kipan deuh khong chi uai chu. Khualzin ten. Tuni a i houlimna pen uh lou nasepna toh kisai ahi a maw. Lou nasepna i chih a bul a kipan a kigen lou a tel den a, a masa introduction dan i gen tou a, lou bawl dan tuni a dia kha i kihoulimna in chin. A ban chiang a kha lou nasep leh amau khosunga khat leh khat a ki it tuah dan uh, a ki phattuam ngai nau, a social life uh i chi hiam maw. A ki pawlkhawmna te uh kha a nawn chiang in a i kihoulim lai dia maw. Tuni ta, tuni a i hih pen kha i nekzonna masa pen maw. Lou bawl dan in chin a huai pen tuni a i houlimna. Henla tuni a i houlimna pen hiai tan in i hun sak phot aw. Ale, kipak huai.